देख सकथो अभी कुकरा मुकरा पंख पंख ला लगा रहे हे। अउ भाभी मन पाछू हो तो, ओ देखो संगवारी हो, ए संगवारी, ए अब भाभी पहिरी आगू में। ये देखो, मोर लइका ल डरवाथों एकर से। तो होली खेले के चालू हो गए संगवारी हो। ये देखो। बने बहुत ना, मुंह कान में। ऐसे ना होली कौन देखो संगवारी, भुइयां रपोट रपोट के मन होली खेलथे। ये देखो। ओती देख सजावत हे मन ह। एकदम सजा सजा के करत, ऐसे ऐसे करना है, ऐसे ऐसे करना है कि एती तेल हरदी चुपरा संगवारी हो। वो दे ऊपर में। ओपन। अभी तोला भिंगाना नहीं है ना, काबर? तो दोनों को फ्रेश हाँ, रखो ना अभी। फ्रेश रही वो। हमारे मन के फायदा है। ये। तो गिरा सा आ रहा है। तेल हरदी नहीं लगा रही, तेकर कसर ला भी गुलाल में पूरा करत। का तय मोला मोहनी डार दिए गोंदा फूल, का तय मोला मोहनी डार दिए ना। अच्छा दिखत हस मेघा लेके, देखा बढ़िया तो लगत। ओए, मत लगा, मत लगा, पागल। अरे मोर सीन नहीं है ना, अभी शूटिंग चलही। कभी खप बोले खप ओके कर दे रे। चलो, चलो ठीक है संगवारी हो, मजा आता नहीं। अब सुन ना, अभी संगवारी मतलब मजा थोड़ी लाइक करे ल कहा जी। लाइक, सब्सक्राइब। यस। कमेंट, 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 बेल आइकन और कमेंट कर दू। यस। जल्दी कीजिए। संगवारी हो, जय जोहार, गुड मॉर्निंग, स्वागत हे मोर आज के नवा व्लॉग में। और देख सकथो अभी मैं हूँ, कहाँ हूँ, कहाँ हूँ भाभी? हाँ, डोड़की में हूँ संगवारी हो, देख सकथो भाभी ल तो चिन्हते हो। अउ संगवारी अभी बनात हे भाभी हा सब्जी, अउ खाना बना रहे। का सब्जी हे? आलू बरबट्टी हे, अभी भुंजत हे। देखो संगवारी हो, जोरदार आलू बरबट्टी के सब्जी बनत, मस्त वाला। अउ चलो, काली मेला गे रिहिसे ना, सबो कोई ह त का लाहे, तेला दिखात हौं आप मन ला। अउ एती देख सकथो संगवारी हो, माँ ह चाय पियत हे। अउ ए भाभी, का का लाहत भाभी? ये दीदी के सामान है, छोटी दीदी। अच्छा, तो का का लाहत ते सीक्रेट हे का? ए, हाँ, ये का जानी है, का, का। हाँ। मेरा लिपस्टिक है वो। देखो संगवारी हो, का का सामान ले हे। पिन ले वो। हाँ, पिन ले हे। किशन के बेस्टी करे है। अच्छा, ये है? हाँ, एक ठन मोर हरे। हाँ, बहुत अच्छा दिखत हे। हाँ। हाँ, वो देखो संगवारी हो। नहीं, ये दीदी का हरे का, ये दीदी का हरे। अच्छा। अब ये सारी दिन दीदी का हरे। हाँ। एक ये लिपस्टिक को कर रहे हैं। और दो तीन मोर हरे। हाँ, ठीक। सुन ना, मैं खा। ले, मोर ला दिखाओ। मैं लइका वाले हूँ, गाँव में महतारी हूँ, तब मैं हाथ साफ करे थे। रुमाल। नहीं, ये देख रुमाल। अबे, अबे दे पाउडर, पाउडर करे। हाँ, तो अब यहू मन ला देखा नहीं दे, लुकावत हो ओला। मोर, मोर। अच्छा, नो हरे? एकरे हरे। ए वाले की लिपस्टिक। हाँ। ए, किशन के बेस्टी के हम डाल रहे हैं। ए दे। डाल भी लिया है। अच्छा, ये बहुत प्यारा लगा। वाला। ए संगवारी हो, किशन के बेस्टी के बताओ कैसे लगही? वाह, यहाँ दऊ भैया, वो भारी ले लेके रखे, यहाँ दे, यहाँ दद्दा, यहाँ देखा तो संगवारी हो। हाँ, सब ओकरे अच्छा मतलब। हाँ दे, हाँ दे। हाँ, वो अच्छा लगत नहीं। हाँ, हाँ, संगवारी भाभी भी मोबाइल कवर ले है। और तक अच्छा खेला सुबह सुबह दे। अच्छा। हाँ, चलो, थोड़ी मोबाइल धरा था। हाँ, चलो, ठीक है, संगवारी हो, भैया मन का करत तेला अभी देखाहूँ, अभी काबर सो के नहीं उचे है, और सो के नहीं उचे है, तो एती व्लॉग तो नहीं कर सको, लेकिन ये देख लो, उठ गए दादा। हाँ, तो संगवारी, सो के उठ गए फाइनली, डागेश भाई अउ किशन। हाँ, तो अभी मैं जाथों संगवारी, घूमे बर बाइक कार में। हाँ, देख सकते हो, भाभी ये दे पोछा करत पूरा घर के, अउ ए मन ला देखा दो संगवारी। अच्छा, मुड़ी कान ढाकू का? देखा तो संगवारी हो, कैमरा आए पहली, ओकर बाद ये देखो, ये तरफ अभी बर्तन वर्तन धुवाई चला संगवारी हो, है ना? मोर चलत हे। आज कहाँ जाने वाला हो? आज जीतू वर्षा के घर। हाँ, आज संगवारी हो, जीतू वर्षा भाभी के घर जाने वाला है। अभी बिकट समय हो गया, अपलोडिंग होत है। इतना समय हो गया। है ना, बहुत समय हो गया इतना संगवारी हो। माइंड में इतना टेंशन है डागेश प्रिया वाला आईडी में ही ना ब्लॉग है। हाँ। हाँ, तो संगवारी हो, जल्दी से अपलोड हो जाए, फटाफट देखो डागेश प्रिया वाला आईडी में जाके ब्लॉग ला। ऐसे का? हाँ भाई। तक। अउ वैसे अपलोड पहली को जा रही, वो ब्लॉग थोड़ा लेट से आही, तो देखना तुमन ला ये ब्लॉग के बाद भी है अउ पहली भी है। अब ये देख कहाँ कहाँ सस्पेंसफुल, कहाँ कहीं नहीं। किशन बर देखना है लड़की कहात गा पब्लिक। अंगाकर मत कह भैया, पिज्जा रे, पिज्जा, पिज्जा। या, या, यू आर राइट। तक खाना खात अभी, काबर बहुत समय हो गए है। अउ बस हमन आज निकलने वाला हन घर जाए बर, काबर काली बहुत मस्ती हो गई नहीं गा? बहुत मस्ती भाई, बहुत। है नहीं, बढ़िया लगिस सब, है नहीं। अउ मस्ती वाला ब्लॉग ला आप मन जाके देखू संगवारी हो। हाँ। पीछे में मिलही आप मन ला, बस। ये अपलोड होही तेकर बाद। बस। देखू, मया दुलार दो बढ़िया मस्त। हाँ संगवारी हो, पहली के अपलोड हो गई रही, लेकिन आप मन ला देखना जरूर है, काबर ये वीडियो खत्म होए के बाद एंड में एक ठ स्क्रीन आथे, उही च में लगाहूँ। हाँ संगवारी हो, मतलब देख सकत हो अभी हाथ में हो, अउ देखो संगवारी हो मशीन ला, अउ रोड के चौड़ीकरण ना भैया? हाँ, चौड़ीकरण के लिए मशीन ए। कौन कौन देखे हो कमेंट करके बताओ संगवारी हो आप मन ये मशीन ला। का हे, देख सकत हो अभी भैया काम अइसे कि रोड से भी हट नहीं सके, कइसे भाई, एकदम स्थिर में रहे ल पड़थे है नहीं? त अब देख सकत हो जोरदार मशीन है संगवारी हो, कइसे, देखे देखत हो। चौड़ीकरण कर रोड ला। हाँ, चौड़ीकरण होही तेकरे बर हरे संगवारी हो। अब ये का मशीन कथे एला ना, आप मन कमेंट करके का नाम ला बताहू यार। तो संगवारी, अभी चलथे हमर शूटिंग पीछे का। शूटिंग चालू होने वाला है भाई। हाँ, मतलब अभी चालू होने वाला है। फुल गेटअप में रेडी हो गए, देख सकत हो जोमैटो बॉय, जोमैटो राइडर। हाँ, जोमैटो का बक्सा। हाँ। और देख सकत हो संगवारी हो, बक्सा भी है, सब चीज है। अउ भाभी मन मस्त, ओ दे, अउ वो देख सकत हो, अब एक जन अभी अंदर गए हे, बइठ के स्क्रिप्ट समझत हे, ओ दे अभी निकला संगवारी हो। वहाँ देख सकत हो नवी नवेली दुल्हन। हाँ, ये देखो संगवारी हो। अब ये संगवारी हो, चारू हरे, ये नानचुक नोनी वहाँ भागत हे। ए तक्षु, ए पापा। चलो संगवारी, त अभी मस्त रेडी हो गया है ना, बनाथन। अउ ये वाला वीडियो आप मन ला देखे ल मिलही हमर इंस्टाग्राम पेज में। संगवारी, देख सकत हो अभी हमर का चलथे, अभी हमर चलथे बहुत बड़े शूटिंग, जो कि आप मन ला रील में देखे ल मिलही। ओकर बॉय ल देखो, पिज्जा बॉय डिलीवरी वाला। अब वहाँ ट्रक मरक चलथे जोरदार टाइप से। अब डागेश भाई, पूरा व्लॉग में देख सकत हो तुमन, बिहाइंड द सीन मतलब कइसे का। संगवारी हो, किशन भाई रेडी करवा के भागे हे डागेश के घर कोती। अब ये दे मेघा गुलाल रखत हे, वो भाभी हे। हाँ, पैक टून हो गए। अब मोर ए जगह रखे ल कहि दे, वो अपन अभी किचन में हे। भाभी ल अभी बतावत हे कि कइसे करना हे वीडियो तेला। आज संगवारी हमर व्लॉग में पूरा बिहाइंड द सीन देखो आप मन सीधा, कि हमर वीडियो मन कइसे शूट होथे। अउ डागेश भैया मन के कितना मेहनत लगथे एक वीडियो बनाए में, आप मन ला हंसाए में, तहू ल देखो। हाँ संगवारी, एक ठन क्लिप, हमन अभी होली नहीं खेलत हन ना भाभी, ए वीडियो क्लिप बनाए बर का हे, मेहनत करे ल पड़िस, दुआर गंदा करे ल पड़िस हे अंगना ला, कइसे मेघा? हाँ। परछी ल जी। हाँ, परछी ल गा, ये दे। अउ ये दे, भाभी अभी उठात हे। बड़े हरामी लोग हैं। अउ हाँ संगवारी हो, जबरदस्त वीडियो आने वाला है। कइसे, मजा आ गई? कइसे, आ गई? एकदम मस्त। तो अब बोल देखो तुम्हारा। आप लोग के दिल खुश। हाँ, फेफड़ा उदास। उदास होने वाला है। हम दिल थाम के। हाँ। तो देख सकत हो अभी कुकरा मुकरा पंख वंख ला लगा डरे हें। अउ भाभी मन पाछू होत, ओ देखो संगवारी हो, ए संगवारी, ए अब भाभी पहिरही आगू में। ए देखो मोर लइका ल डरवात हव कर के। भैया चमक गिस देख के। ए देखो संगवारी हो, जोक्कड़। एकदम अच्छा दिखना चाहिए, एकदम सेम जोकर। हाँ। संगवारी हो, किशन भाई ह का देखत हे? ओ देखो संगवारी हो। लव स्टोरी भैया, हॉस्टल वाला केस है। माँ भी फुल खुश हो गे हमर ब्लॉग ला देख के। हमारी टीवी में ब्लॉग देखत भैया मन खाना खात खात। देखो पाटन ब्लॉग में मिलही वीडियो, ठीक है? देखो आप लोग जरूर। कइसे जी? जरूर देखो भाई, मस्त मजा, एक नंबर लगा। हाँ तो संगवारी हो, अब हमन लेथन बिदा फाइनली, दू दिन रहे के बावजूद। संगवारी हो, नहीं तभो ले साथ में तो रहेन ना सबो कोई। अब ये संगवारी हो, भाई मन हा, हमन जात हन। बिल्कुल, अउ आहू एकदम सादा रोमांटिक हे, अउ ठीक है माँ, बहुत बढ़िया लगिस आप सब झन से मिल के, मया दुलार बहुत अच्छा से देव हमन ला, कहीं चीज के कमी होन नहीं दिस हे। घर जइसे ये मिलिस फीलिंग पूरा, बहुत अच्छा लगिस हे। क्षमा चाहत हन। नहीं, अइसे कोई ये नहीं है। चलो ठीक है संगवारी, बाबूजी से भी बिदा ले लेथन। चलो ठीक है, ठीक है संगवारी हो, व्लॉग ला करथौं यहीं पास एंड में। अउ बस अब बाय बाय संगवारी हो। हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। अउ मोर ख्याल से लास्ट में जतका झन देखो, एक आध कन बचे रहो लास्ट देखत ले, देखत हो तो कर दूंगा। ठीक है। कुछ भी फेंक के मारो, लेकिन अतका देर देखो, ऑलरेडी सब्सक्राइब करे चुके रहे। Yes. ना, ना। दे दे। Thank you. नहीं, नहीं, पकड़, पकड़। ए दे। एला, हाँ, एला ओ भाभी ल दे। चल, चल रे। एला दे ना पिंटू। नहीं दे, कहा दे ना। मोरे कहा दे। New. दे ना बेटा। नया नया अच्छा आथे ना आईफोन में। कहाँ? नया नया। कहाँ, नया नया आईफोन नो हरे? दीदी मन बना के अपन पकड़ ले खाए बर। नहीं दे। दे दे।